Hey, y'all, come look at this. अबार लोग अतरा नवरा वी गया कि जटे वे जटे बस डेर, डेर कंप्लीट करो, फोटो नाखो, जदी जईन राजी वा। मैं कई है रे यार, काम धंधा हमारी लो नी रे, नी तो टापरा खंडे अंडे घर आए तो को 250 मैसेज आगा। ए डेर कंप्लीट, डेर कंप्लीट का नाटक बंद कर दो रे, नी तो कोई रिशाबर तो बाट एक दिन थाने ढेर कर देगा। काम धंधा हमारो यार। डेयर कंप्लीट करवा वाला महान लोगा ने मु की रो भारत सरकार की तरफ ती है नी, एक एक किलो गहूं ने एक लूण की थैली ने मक्की देणी ठावे यार, थोड़ी घणी यार। नी मतलब कतरी मेहनत करी रिया यार, वी डेयर कंप्लीट, जटे देखो जटे डेयर कंप्लीट करो, डेयर कंप्लीट करो, ने फिर करी भी रिया। फोटो नाकी नाकी स्टोरिया, स्टोरिया भरी दे कोरी। कोरी स्टोरिया भरी दे, नी मतलब कई मली रो यार। मु कई की रो टापरा खंडे अंडे घर आए तो को 250 मैसेज आगा रे, हदरी जाओ। जब सुबह होती है तो शहर वाले, "बेटा उठ जाओ, सुबह हो गई है।" और गांव वाला, "कारे कोड़िया उठी जानी, तड़को आई गयो, 9 बजी, 9।" भले हवेर की 7 बजी री वे। पायल की आवाज भी कतरी प्यारी लागे नी, पण वाज आवाज अगर राते 2 बजे आई जा, जांगलिया खड़े जा जांगलिया।